Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakamooli tuai he Fakatufono e fatifatiaga tupe ke lata mo e tau nei. Kua ha ha i ai e malona ke he simeni he faahi lalo he uafo ha ko e tau peau. Ti kua tupetupe foki e Fakatufono ha kua tata lahi mai e tau vahā tō afā. Kua fakahoko tuai he aoga he tau fanau ikiiki e taha fakamanatuaga, Daffodil Day, ke lata mo e tau tagata mo e tau magafaoa he lalolagi ne lauia ai ke he gagao cancer. Kua fakahoko e tau feua lakapī fitu ke he aho Faiumu he faahi tapu kua mole. Kua fakamooli tuai he Fakatufono e fatifatiaga tupe ke lata mo e tau nei. Ti kua pehē mai kua fiafia e Palemia ha kua kautū mo e fakamooli ai, pete ni kua loaloa mo e mulimuli ai ha ko e tau hūhū mai he tau ekepule. Ko e lahi e tau hūhū he talahau mai, hagaao ke he tau hikihikiaga transformation, ne kua fakahoko ai ke he tau lālā gahua he Fakatufono. Kua talahau ai e Palemia ke he tau fakailoaaga ni nei, ko e tonuhia tuai ni a ia he tau ekepule, ke hūhū mo e kumikumi fakamakutu ai ke he tau matakupu ha ko lautolu ka fakahakohako atu ke he fakaholoaga he Fakatufono he aho. Kua amaamanaki ke liu a matutaki e tau fakamaamaaga nei, hagaao ke he fatifatiaga tupe he tau magaaho i mua. Kua ha ha i ai e malona ke he simeni he faahi lalo he uafo ha ko e tau peau. Ti kua tupetupe foki e Fakatufono ha kua tata lahi mai e vahā tō afā. Ko e lekua nei ke he uafo kua kitia ha kua ha ha i ai e tau kumikumiaga kua taute ke he tuaga he malolō mo e tau maopoopo he uafo. Kua kitia mogonei e lahi he lekua. Tuga nā ia ke he tau onoonoaga he ha mautolu a tau faahi gahua ne lago ai ke he koloa nei, ti kitia e lautolu e ha lautolu a tupetupe ha kua fai e a vahā puna mai lalo po ke logona mai lalo he ha tautolu a uafo. Ti kumi mai e mautolu e taha pulotu he faahi tapu kua mole ke hake mai ia ke kitia. Mena mua ni ne taute e mautolu kua hele tuai e tama pū nei, ke kitia ko e heigoa e mena ne tupu i lalo kelekele, ko e mena ne mahuiga ai kua kitia tuai e mautolu he magaaho nei, fai mena ne kua pū i lalo he uafo ha tautolu, so ko e mena nei ne gahua ki ai he magaaho nei ke kumi ko e heigoa e tau puhala ke fakamitaki ai mo e taute ke mau ai e ha tautolu a uafo he magaaho nei. Kua ha ha i ai e luo, kua keli e lautolu mo e o atu ai ki lalo, mo e taute ai e tau fakataitaiaga, ko e talaga fēfē ke liu mau maopoopo. Tuga nā ia he mogo ne puhi fusifusi ki loto, mo e kitia ai e pū lahi ia i lalo kelekele, ha ko e vala nei ne toka e uafo ha tautolu, loga e tau gahua kua gahua ki ai mai he tau tau kua mole atu ki tua, ka e nākai fai maama mitaki ko e heigoa e tau puhala ne gahua atu ki ai mo hai ne gahua mai fēfē e mena ne kitia, ka ko e magaaho nei kua kitia tuai mo e lahi e pū i loto mo e hagahaga kelea foki ni he onoono mai ke lata mo lautolu ne kua gahua ki luga he ha tautolu a uafo, mua atu ke he tau aho gahua toga. Ai mogonei he kitia he hafagi he taha pū ke onoono ki ai, lahi e lekua ha, he onoono e mogonei. Ka e ai kelea lahi tuga he manamanatu a mautolu ki ai tuga mo e fakapā ha. Kua hifo atu ki lalo, kitia a lalo ko e, i lalo he simeni, e ai kelea lahi ka ke tuga. Ko e mena nei a mautolu a mogonei ke lali ke fakamalolō e vala he uolo e ka ke taofi aki, neke fai mena ka lekua mo i mua. Ko e amaamanakiaga foki, ke taute fakamafiti e fekau nei, ha kua onoono fakalahi ke he matahiku tau ne hagaao ki ai. Tuga nā ia he ha tautolu a motu fai mai he tau, ke he tau matahiku he tau, ko e tau vahā tō afā ha tautolu a ia. Ti mo e vahā foki e fai tumau e toga ha tautolu fahau e tau mahina takitaha. Ti lahi e tupetupe ha kua kitia kua fai mena pehē ke he ha tautolu a koloa nei, so ko e nei ne onoono ke gahua ko e heigoa e tau mena ke taute ke fakahagahaga mitaki. Kua fakahoko he aoga he tau fanau ikiiki taha aho fakamanatu, Daffodil Day, ke he ha lautolu a assembly he faahi tapu kua mole. Ne kua hifi ai foki e tau lauulu he taha he tau faiaoga, ti kua lahi e momoko ha lautolu oti, he manamanatu atu ki a lautolu ne kua lauia ai ke he gagao cancer. Ko e tala nei ke fakamatapatu ai ke he vagahau Peritania. Ko e aho Faiumu kua mole, tokologa ai ne tolo atu ke he aoga i Paliati ke mamata atu ai ke he tau feua lakapī tokofitu he tau taane. Tokofā e tau matakau ne pele ke he aho, ko Tuapa, Southern Marlins, Alofi Makos mo Hakupu. Hafagi e feua sipote ke he pele fakamua, tau matakau ha Tuapa mo Hakupu. Kautū ai a Tuapa 33 e tau ola, nākai fai ola a Hakupu. Pele foki ai a Southern Marlins mo Alofi Makos. Kautū ai e tau Makos 7 e ola ke he 5 he tau Southern Marlins. Ko e fefuta ke ua aki, pele ai e matakau ha Tuapa mo Alofi, kautū ai a Tuapa 28 e tau ola, nākai fai ola e Alofi Makos. Pele ai e tau Southern Marlins mo Hakupu, kautū a Southern Marlins ke he 19 e tau ola, nākai fai ola a Hakupu. Ko e fefuta ke tolu aki, pele ai a Alofi Makos mo Hakupu, kautū ai a Alofi Makos 14 e tau ola, nākai fai ola a Hakupu. Pele a Tuapa mo Southern Marlins, kautū e Southern Marlins 19 e tau ola ke he 7 e tau ola he ha Tuapa. Ko e tau fakaotiotiaga ke lata mo e feua lakapī fitu he tau taane he aho Faiumu kua mole, kautū ai a Tuapa 13 e tau ola, ko Southern Marlins 12 e tau ola, Alofi Makos 11 mo Hakupu 3 e ola. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei.